Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Ha'u halo buat ruma ba ó, maibé ó nonook de'it. Entaun orsida ha'u fó valór boot ba ó, ó bele naik semestre. Estudante balun sira bá tuir oras, depois bá dosente laiha. Seidauk halo leitura ba ha'u-nia monografia, riska de'it. Espera Parlamentu Nasionál mós, sira Parlamentu Nasionál fila morál fali ka. Tanba ita laiha regulamentu ne'ebé ke klaru atu regula hahalok dosente nian. Maluk sira, fulan hirak liubá, sosiedade sira iha Timor hakfodak ho insidente ida iha ne'ebé dosente universidade ida koko atu abuza ninia estudante feto iha kareta laran. Supostamente sira bá halo bimbing. Realidade sira hanesan ne'e, ou abuzu sira seluk akontese barak ho estudante lubuk sira seluk. I estudante balun tenke hein tinan barak hodi finaliza sira-nia estudu, i estudante balun labele gradua, tanba susar tebes ba sira atu hasoru sira-nia dosente iha eskola. Ami husi Casa de Produção Audiovisual hasoru no konversa ho estudante sira-ne'e, iha ne'ebé sira konta mai CPA kona-ba abuzu sira ne'ebé sira hetan husi dosente sira iha sira-nia universidades. Mai ita bá rona no haree hamutuk, estudante ativu no graduadu sira, sira-nia esperiénsia, medida sira ne'ebé mak sira foti, mekanizmu ne'ebé governu iha hodi nune'e atu tau konsiente ba problema ida-ne'e, hodi inspira ba mudansa. Hamutuk nafatin ho CPA, iha epizódiu foun, Dalan ba Futuru, lian ba lian-laek sira. Kontinua estudu iha ensinu superiór mak dalan ne'ebé estudante sira hili, tanba sei hamrook ba koñesimentu no siénsia moris nian, halo sira nafatin buka aprende hodi hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Maibé, tanba de'it ho objetivu atu finaliza sira-nia estudu, sira konsiente ka lae hahalok abuzu sira ne'ebé mak akontese durante prosesu aprendizajen, ou sira konsiente hela, maibé sira haree hanesan normál? Tanba sá, iha estudante ida ne'ebé mak konta ninia esperiénsia rasik mai CPA kona-ba dosente ida halo asaun abuzu podér ba nia iha prosesu aprendizajen. Tanba ta'uk lakon valór, entaun nia deside atu nonook no mós husu CPA atu labele fó sai nia identidade. Liuhusi prosesu aprendizajen, mak ha'u-nia dosente rasik, nia fó liafuan malkriadu mai ha'u, no ha'u nonook de'it, no ta'uk labele atu hasoru. Tanba ha'u ta'uk mós ba impaktu mós ba ha'u-nia valór tun. Entaun, ida-ne'e beibeik ba beibeik. Depois de ha'u kontinua ha'u-nia semester, ha'u nafatin hasoru dosente ne'e. No iha tempu ne'ebá, iha dadeer, ami iha aula dadeer de'it. No ha'u tama ba aula, iha kolega barak ne'ebé mak seidauk mai, no ha'u mesak, no derrepente dosente ne'e mai besik an, no hodi ko'alia di'ak mai ha'u, hodi kaer ha'u-nia fuuk, no kaer ha'u-nia liman loos. No ha'u sente ida-ne'e ladún di'ak, entaun ha'u hamriik no hadook an husi dosente ne'e. No ha'u dehan ba dosente ne'e dehan ita presiza buat ruma, maibé nia hamnasa de'it. Entaun ida-ne'e ha'u sente ladún di'ak, di'ak liu ha'u sai husi aula laran. Tanba saida, tanba sá mak ita-boot ta'uk atu bá ko'alia? Tanba nu'udar estudante labele hasoru dosente. Só dosente mak bele hasoru estudante. Iha mós estudante seluk ne'ebé mak hasoru asédiu seksuál. CPA tenta atu aprosima hodi rona sira-nia esperiénsia espesífiku, maibé tanba akontese beibeik ba sira, sira dehan asaun abuzu podér ida-ne'e baibain hela. Estudante barak maka hasoru problema hanesan ne'e, hanesan abuzu podér husi nia dosente sira, balun husi dekanu, balun husi xefe departamentu sira. Sira sharing mai ami dehan, oh, dosente ida-ne'e nia halo hanesan ne'e mai ha'u, nia kaer ha'u-nia parte sensitivu, nia fihir ha'u, fihir i depois fihir hanesan matan la book an ka lae, fihir husi ain to'o ulun. Iha dosente balun sira ko'alia hanesan ko'alia ba nia estudante balun dehan hanesan ne'e, ha'u halo, ha'u kaer parte sensitivu ka, ha'u halo buat ruma ba ó maibé ó nonook de'it. Entaun sira, ha'u fó valór boot ba ó, ó bele naik semestre, ha'u bele, ezemplu, ha'u bele ACC ó-nia proposta ka monografia. Durante ha'u-nia prosesu tomak iha universidade, kazu sira-ne'e sempre akontese, maibé tantu dosente, tantu estudante, la iha ida maka atu levanta kazu ida-ne'e tanba balun dehan, oh, ida-ne'e ita hamonu ema nia imajen, hamonu universidade nia imajen, hamonu ema nia identidade pesoál. Pandangan feto ne'e, liuhusi feto ida-ne'ebé mak bonita, isin-di'ak, no haree ba seks ka, tanba ida-ne'e, la haree ba kualidade estudante nian liuhusi sira-nia skill. Iha mós esperiénsia seluk ne'ebé mak estudante graduadu ida ho naran Gerson Asuk, konta mai CPA, wainhira iha prosesu hakerek nia monografia, nia hein tempu naruk hodi finaliza. Ita gradua iha universidade ida minimal tinan haat to'o ba iha tinan lima. Ha'u konklui ha'u-nia lisensiatura iha Departamentu Relasaun Internasionál tinan ualu fulan ida. Ha'u mós buka esforsu hanesan para atu bele konklui. Maibé tanba de'it ho ninia pozisaun hanesan xefe departamentu, talvés la iha kontaktu, dala ruma mós la iha diálogu, seidauk halo leitura ba ha'u-nia monografia, riska de'it, haruka fila fali ita bá hakerek. Depois de ita hakerek hotu, mai ninia prosesu orientasaun ida-ne'e nafatin, ida-ne'e nafatin. Ha'u halo konta por volta dala 14 iha prosesu orientasaun ba ha'u-nia monografia. Entaun ha'u sente ida-ne'e ladún di'ak. Até própriu to'o ha'u rasik atu hanoin aat ba ha'u-nia orientadór. Tuir estudante graduadu Gerson Asuk, nia foin hetan fali biban hodi ezame monografia, hafoin ninia orientadór ba teze antes ne'e hanesan xefe departamentu tun husi nia kargu. Hafoin de ha'u-nia orientadór ne'e rasik tun husi ninia kargu hanesan xefe departamentu. Foin fó biban ba ami atu ezame monografia. Se iha altura ne'ebá maka nia la tun husi ninia kargu, tendénsia ida para atu nafatin pendente ami ninia prosesu sira ne'ebé mak durante ami elabora iha fulan naruk até própriu to'o tinan ida. Realidade ida mós hasoru husi estudante graduadu Miguel Monsil ho nia kolega sira, sira konsege hato'o keixa ba departamentu no to'o Parlamentu Nasionál ba tipu abuzu podér ne'ebé mak sira hasoru. Wainhira sira halo tiha ezame títulu, sira tenke hein tinan ida hodi taka sai sira-nia naran ba hakerek monografia. Estudante kuaze 70 e tal, halo tiha ezame títulu, i depois la konsege taka sai por kauza de dezentendimentu entre dosente sira no depois ikus mai abandona estudante. Kuaze tinan ida ka tinan ida resin paradu de'it. Ne'e ita konsege lori to'o iha Parlamentu Nasionál. Mas to'o iha Parlamentu Nasionál mós, sira Parlamentu Nasionál fila morál fali ita. Di'ak liu bá didi'ak de'it, imi mesti sira bele fó valór la di'ak, bele halo ida-ne'e ida-ne'ebá. Entaun ita haree katak prosesu atu buka justisa ba estudante, prosesu atu hadi'a buat ne'ebé mak la di'ak iha instituisaun ida-ne'e susar tebetebes iha Timor. Maski hato'o ona keixa ba departamentu no Parlamentu Nasionál, estudante graduadu Miguel Monsil ho nia kolega sira halo asaun protesta ba sira-nia fakuldade, hodi hetan rezultadu ba sira-nia direitu. Nia esplika esperiénsia ida-ne'e. Diálogu ho departamentu dala hira, departamentu dehan sira la iha kapasidade atu rezolve problema ne'e. Entaun sira hatama ba fakuldade, mas komu fakuldade nonook lakon de'it, entaun ita obriga liuhusi dalan boikot prosesu aprendizajen durante loron tolu sala-sala. Ita taka departamentu, ita taka sala diálogu departamentu ne'e, inklui ita taka administrasaun fakuldade ne'e. Atu bolu atensaun husi universidade haree, hodi haree estudante sira-nia problema. Iha ne'ebá liu tiha loron tolu ka loron haat, ami halo diálogu ho universidade, konsege rezulta desizaun ida atu taka sai ami-nia naran. Entaun, prosesu oinsá mak halo ita barani atu hato'o keixa, maski estudante barak ta'uk atu ko'alia sai iha ambiente akadémiku, estudante graduadu Miguel Monsil esplika. Konsolida, ita presiza organiza, tanba estudante hamutuk ne'e susar uitoan atu bele hetan presaun, ne'e primeiru. Kuandu estudante hotu konvensidu ona atu la'o, hafoin ita bele la'o. Ita presiza liuhusi asosiasaun estudante, ita presiza liuhusi departamentu, se departamentu la konsege rezolve, ita presiza sa'e ba fakuldade, fakuldade la konsege rezolve, ita presiza sa'e ba universidade, no kuandu presiza tan iha buat boot ne'ebé mak liu universidade atu cover, ita bele halo ida-ne'e. Aleinde esperiénsia sira liubá, tuir estudante graduadu Efren Trinquedos, katak dosente haruka nia hadi'a fila fali valór estájiu, tanba de'it nia krítika demais. Porque ha'u hanesan koordenadór kampu, ha'u-nia problema família ida, tanba família ida mate, ha'u tun mai Dili, depois ha'u kontinua bá fali foho. Tanba de'it ha'u tarde, mas ha'u hato'o lisensa ne'e ba kolega sira ne'ebá. Ami-nia orientadór kampu ne'e, tanba ha'u-nia valór tun. Entaun, kuandu ha'u valór tun, nia dehan abandona. Entaun, ha'u dehan. Mas altura lori ami bá kampu, ita-boot la bá. Hanesan dosente orientadór. I simu tan osan perdiem universidade nian. La konsege bá. Maibé husi ida-ne'e kontestasaun ida-ne'e mós nafatin injustisa. Porque tanba ha'u de'it mak krítika, sira seluk ne'e, tanba ha'u krítika, entaun nia tenta uza maneira ida-ne'e para atu hamate dehan katak ha'u-nia valór de'it mak hadi'a fila fali, depois kolega sira seluk la konsege. Hanesan Senadu, tanba defende interese estudante sira-nian, estudante graduadu Inocêncio Xavier tenke liu barreira sira ne'ebé mak impede nia hodi gradua kleur. Barreira iha liu iha dosente sira ne'ebé mak dala ruma ladún gosta, tanba ita ativu demais iha kampus. Tenke husik ha'u to'o 2015 mak ha'u foin gradua. To'o tinan tolu nia laran ne'e ha'u tenke buka meius. Ha'u até ke ha'u halo karta atu halo ha'u muda fali universidade, ha'u bá universidade privadu balu, até ke sira mós lakohi fó hotu, sira impede totalmente. Ou se labele ha'u hakarak muda fali ba departamentu seluk ne'ebé maka iha, mas sira mós la autoriza, sira lakohi bimbing ha'u-nia skripsi, sira troka ha'u-nia títulu de proposta. Imajina atu troka títulu ne'e la'ós fó tempu ida semana. Ohin lokraik muda ha'u ba 3 horas, 5 horas de tarde. Atu troka ha'u-nia títulu, aban dadeer-saan ha'u tenke mai ho kapítulu 1 to'o kapítulu 3, iha proposta ho títulu foun. Hafoin ko'alia ho estudante sira, CPA tenta hakbesik mós ba dosente, hodi husu oinsá sira-nia seriedade iha prosesu aprendizajen relasiona ho abuzu podér. Ha'u-nia nu'udar dosente ida tuir loloos, tuir loloos ne'e labele akontese sasán sira-ne'e iha kampus. Tanba ita hatene, kampus ne'e instituisaun ida ne'ebé prodús lia-loos, prodús verdade, ka prodús justisa. Entaun tuir loloos la akontese. Maibé se akontese, ha'u hanoin, pesoalmente, liuliu iha UNTL, ita iha mekanizmu ne'ebé atu bele haree atu rezolve oinsá abuzu sira-ne'e labele akontese iha kampus. Wainhira CPA hakbesik ba Reitoria Asuntu Estudantil UNTL nian, Señora Lízia Tomás Correia hateten katak, sira sempre enkontru internu iha universidade, maibé dala ruma estudante sira la iha korajen hodi hato'o keixa. Prontu, ida-ne'e estudante ida mak hato'o ne'e, maibé husi ami-nia parte, ami sempre iha reitór, mensalmente, sempre iha enkontru ho mós dekanus husi fakuldade ida-idak. Asuntu ruma ne'ebé mak sira enfrenta, sira ba vise-dekanu asuntu estudantis, iha ierarkia mai dekanu, sai liu mai vise-reitora, foin ba reitór. Neste momentu, sempre iha enkontru i reitór mós fó sempre atensaun. Ita minimiza, ou labele rona tan husi liu, às vezes, husi média mak ko'alia barak-barak kona-ba ida-ne'e, maibé realidade balun ne'e, estudante sira ladún iha korajen atu ko'alia sai ba profesór sira. Tanba dala barak sira preokupa, sira, ai, ita ko'alia sai, ke tal, bele prejudika fali sira-nia nota, sira-nia valór, ou bele mós iha vingansa husi profesór sira. Entaun, sira taka hela, taka hela asuntu sira-ne'e wainhira sira hotu tiha husi sira-nia estudu. Ida-ne'e mak às vezes sira fó sai fali informasaun sira-ne'e. Ita rona, mas to'o agora ha'u tuur hela iha gabinete estudantil, seidauk iha diretamente ida mak mai ko'alia dehan, "Oh, profesór ida-ne'e, profesór ida-ne'ebá." Sira fó em geral de'it. Tuir Señora Lízia Tomás Correia katak, iha kazu ida ne'ebé mak estudante ida preokupa ho asaun abuzu podér husi ninia dosente, no hakbesik ba reitoria hodi hato'o keixa. Kazu ida de'it mai hasoru diretamente ha'u, nia sente preokupada ho profesór nia atitude ba nia, entaun ha'u foti asaun atu fó oinsá ko'alia ba estudante ne'e rasik, oinsá enkamiña atu lori ba ne'ebé nia atu presiza ba halo keixa. Iha tempu ne'ebá ha'u ko'alia, depois ha'u nafatin enkamiña ba amu, hanesan kapelán UNTL nian, iha tempu ne'ebá mós fó atensaun ba provedoria no akonselhamentu, i amu mós fó akompañamentu. Nia kazu ne'e la'o nafatin ba oin, tuir informasaun ne'ebé mak ha'u rona to'o Ministériu Públiku ona. Ha'u sente katak ne'e buat avansu ne'ebé di'ak, pasu ne'ebé mak di'ak, tanba estudante ne'e rasik nia la sente satisfeita ba atitude profesór nian. Entaun, nia ko'alia, i depois agora daudaun, ha'u mós akompaña estudante ne'e rasik, ke nia sente konfortavel tiha ona, nia tuir aulas normál. Hanesan vise-reitoria asuntu estudantil, Señora Lízia Tomás Correia hateten katak, sira sempre sosializa kanál sira no nakloke ba estudante, wainhira sira hasoru problema. Hanesan estudante, ami mós iha semana akadémika liubá, iha mês de julho, tempu ne'ebé mak estudante sira termina ona sira-nia aulas. Entaun, iha semana akadémika, iha semana nia laran, efetivu katak 11 dias. Entaun, estudante sira la iha atividade buat ruma, sira mamuk. Entaun, ami preenxe ho atividade sira extracurriculares, inklui mós sosializasaun, sira bele liu husi sira-nia kolega ba kolega, kolega sente balun dehan ita bá liu vise-reitora. Entaun, sira balun halai liu mai vise-reitora. Kanál balun sira dehan ita bá liu amu kapelán. Entaun, sira bá liu ne'e. Ne'ebé sira à vontade, konforme sira, para sira bele hatene katak ha'u hanesan nu'udar estudante, wainhira kuandu ha'u hetan problema ruma iha tempu de estudu, ha'u atu hakilar ba sé, atu ko'alia ba sé. Ida-ne'e ami fó informasaun ida-ne'e, ami la bá ida-idak, maibé ami halo sosializasaun em reprezentasaun fakuldade ida-idak, liu senadu sira. Ne'ebé hanesan ita-boot sira hatete dehan, se no kazu mosu profesór balu ne'ebé halo violasaun de regras hanesan la kumpre ninia devér hanesan profesór, hodi halo abuzu uitoan, pendente naruk uitoan estudante sira-nia nilai ho buat hirak-ne'e, iha regra ne'ebé atu bele fó sansaun ba nia. Se no kazu gabinete rona, halo akompañamentu, verifika loos, faktus iha, haree ba iha be kódigu de konduta, sansaun saida mak sei presiza atu fó, ami sei halo no dirije sansaun ne'e ba iha ninia be iha fakuldade pertinente atu bele tulun hodi bele fó sansaun ba iha dosente ne'ebé halo buat hanesan ne'e ba estudante sira. Iha kazu ida ne'ebé mak CPA asesu iha notísia online Lafaek, organizasaun média online privadu ida, kona-ba deskonfia dosente ida halo asédiu seksuál ba estudante ida. No CPA tenta aproxima ho estudante refere, maibé estudante ne'e hateten katak nia labele atende komentáriu, tanba kazu ne'e iha ona prosesu iha tribunál. Fontes hatudu, estudante ne'e mai husi Universidade da Paz. Entaun, CPA hakbesik no ko'alia ho reitór Universidade da Paz, kona-ba oinsá maka akontese hahalok ida-ne'e, no prosesu oinsá maka estudante ne'e bele hato'o keixa. Señór Adolmando Soares Amaral deklara ba CPA. Kazu sira ne'ebé akontese, prontu, ita rekoñese katak ikus-ikus ne'e virál iha média sosiais, ami-nia ema ida envolve ho ami-nia estudante rasik. Depois halo preokupasaun ba ida-ne'e. Maibé, medida saida maka universidade foti, liuhusi reuniaun Senadu, ita bolu estudante, rona tiha estudante, depois bolu mós dosentes, ita rona dosentes ne'e, hotu tiha, i Klínika Direitu Universidade da Paz akompaña prosesu ne'e tuir dalan legál. Meiu seluk mak ita halo, mak ita sei suspende dosente ne'e provizóriu, para tuir lai prosesu investigasaun ne'ebé maka oras ne'e la'o iha Ministériu Públiku. Wainhira desizaun tribunál hakotu ona katak ida-ne'e sala, ida-ne'e la sala, iha momentu ne'e kedan universidade demite tuir kódigu konduta ne'ebé ita iha. Ekipa CPA mós hakbesik ba organizasaun Rede Feto Timor-Leste, hodi rona saida mak sira halo, hodi haree ba kestaun abuzu podér iha universidade. Kafé jéneru ne'e ita foin hahú. Ita foin hahú iha nivel diskusaun ida. Primeiru, saida mak ami hanoin para atu halo maka ne'e. Konsiensializa uluk estudante sira, motiva uluk estudante sira, atu oinsá sira rasik sente katak saida mak durante ne'e sira hasoru ne'e, ida-ne'e hanesan violasaun ida ba sira-nia direitu. Ida-ne'e hanesan abuzu ida ba saida mak sira merese atu hetan. Por ezemplu, tanba de'it nia oin di'ak, bonita, fó nia valór di'ak. Ida, maske nia matenek, maske nia hahalok di'ak, dixiplina, maibé tanba nia oin aat, entaun nia hetan valór la di'ak. Oinsá mak sira hatene kona-ba saida mak merese sira atu hetan, saida maka informasaun saida de'it mak presiza sira promove liután iha nivel kampus ninian. Depois sira rasik sei haree oinsá mak bele kombate ida-ne'e. Entaun, formasaun ka konsiensializasaun ne'e tenke hahú iha nivel universidade. Por ezemplu, sira bele krítiku uitoan, hanoin ne'e kritis uitoan, kona-ba tanba sá mak tinan bailoron se universidade iha fundus, tanba sá mak la hadi'a hariis-fatin. Tanba sá mak sala de profesores sira-nian, sala de dosente sira-ninian ne'e, taka metin. Tanba sá mak kada estudante, kuandu estudante ida tama ona, odamatan tenke taka. Para depois halo bimbingan. Fó orientasaun, ne'e tanba sá mak tenke taka. Tanba sá mak labele hasoru estudante rua tolu dala ida. Tanba sá tenke hasoru ida. Entaun ita halo konsiensializa informasaun ida-ne'e. Hafoin ko'alia ho parte universidade no Rede Feto Timor-Leste, ekipa CPA mós hasoru malu ho parte governu, hodi rona saida mak sira halo durante ne'e, hodi responde ba kestaun abuzu podér. Señór Virgílio da Silva Guterres akresenta mai CPA. Komunikasaun ho ministériu sei kontinua la'o, mas hanesan publikamente ha'u hanesan provedór alerta ona, ko'alia ho dosente sira, parte, por ezemplu, husi Universidade Nasionál nian, ha'u pesoalmente ko'alia ho reitór universidade, depois sira ekipa husi reitoria ninian mai to'o ne'e, ami atu halo kooperasaun, iha kooperasaun ne'e iha nivel finál, ne'e esbosu ne'e, atu hamosu kooperasaun ida, atu halo kampaña koletivu. Atu enkoraja estudante sira, liuliu estudante feto sira, atu labele ta'uk atu hato'o keixa. Tanba durante ne'e kan balun la hato'o keixa, dala ruma tanba sira la hatene fatin atu keixa ne'e. Ou dala ruma tanba sira ta'uk dehan, ita bá keixa mós tanba asuntu delikadu hanesan ne'e, dala ruma prosesu atu bá follow up ne'e, ne'e difisil. Iha Diresaun Nasionál Étika Disiplinár, Komisaun Funsaun Públika, sira kria meiu keixa online ida, hanesan parte ida, hodi enkoraja no hafasil estudante sira, karik sira ta'uk atu hato'o keixa. Liuhusi meius chatbot Rosa, meiu de keixa ida-ne'e mak online. Entaun, dala barak ita-nia vítima sira moe ka ta'uk atu hato'o keixa diretamente. Entaun, liuhusi meius ida-ne'e, ema seluk la hatene, só vítima de'it ka, ou ema ida ne'ebé mak hato'o keixa ne'e mak hatene de'it. Akontesimentu iha sá data, iha oras, iha tuku hira, iha ne'ebé, fatin iha ne'ebé, ho sé, ema ne'e naran saida, orsida nia dadus kompletu mak nia fó tuir ne'e, kuandu ita hatene ona ema ne'e, ema ne'e ID, ID funsionáriu ne'e, ita hatene klaru ona, orsida ita la presiza bá tan nia. Se ha'u-nia investigadór sira buka de'it testemuña. Testemuña para atu fortifika ka, ou a favór ema ne'e. Iha ha'u-nia tékniku tolu, ne'ebé maka sira dadeer-saan, dadeer-saan sira halo update ba chatbot Rosa. Quer dizer, iha keixa ruma, entaun sira, ninia prosesu ne'e, sira imprime keixa ne'e, i ita hato'o paresér ba komisaun para atu loke prosesu investigasaun disiplinár. Liuliu liga ho funsionáriu públiku sira. Tuir Señór Lourenço Barros Magno katak, sira aplika pena ba kualkér funsionáriu públiku tuir Estatutu Funsaun Públiku. Manuál ne'ebé mak dehan orientasaun númeru 12/2015, kualkér aktus ne'ebé mak ita halo, kuandu ema seluk la hakarak, ne'e ita konsidera hanesan asédiu seksuál. I ita kontinua halo diseminasaun ba manuál ida-ne'e, manuál ida-ne'e dehan katak, se ha'u kaer de'it ema ida-ne'e, ha'u dada de'it ema ida-ne'e fuuk, mak nia keixa ne'e, ne'e konsidera asédiu seksuál. Ou ha'u kose ha'u-nia isin ba nia, mak nia sente la konfortavel ne'e, asédiu seksuál ne'e buat ki'ikoan ne'e. Se ha'u hakfuik de'it, hakfuik de'it ba ema ruma mak nia sente la konfortavel, nia hato'o keixa ne'e ita konsidera hanesan asédiu seksuál. Maibé, kuandu akontese ona kazu, ita sei akuza funsionáriu sira ho Estatutu da Funsaun Públika. Ne'ebé maka lei númeru 5/2009. Ba estudante sira, direitu, devér, tudu, ba atu keixa ne'e, iha UNTL ami la impede. Importante maka estudante sira tenke korajen, iha brani atu ko'alia. Tanba dala barak seidauk iha brani ko'alia, mak sira sempre rai hela, às vezes sira buka dalan seluk, atu balun ita rona katak estudante ne'e barak mak tara an hodi mate, às vezes ita sente triste, tan sira seidauk iha kanál ida para sira bele ko'alia sira-nia preokupasaun ruma ne'ebé mak sira enfrenta. Mas, em princípio, husi universidade, ami loke odamatan, husi gabinete estudantil, ho mós husi proreitora ba Provedoria Akonsellamentu, ami hotu-hotu loke odamatan ba sira, atu bele sira hato'o sira-nia preokupasaun mai ami, ami simu hodi solusiona saida mak sira presiza atu fó hetan atendimentu husi ami-nia parte. Jeralmente ita-nia lei, Kódigu Penál, Kódigu Sivíl, prosesu ne'e ita iha. Quer dizer, instrumentu sira-ne'e ita-nia lei rasik, ita-nia Konstituisaun rasik mós garante katak deklarasaun vítima ninian ne'e, ne'e evidénsia. Ne'ebé, se imi iha korajen atu hato'o keixa, imi-nia keixa ne'e, ne'e evidénsia mak ne'e. Ba provedoria, por ezemplu, keixa tama ona, provedór bele halo investigasaun daudaun. I keixa ne'e bele anónimu, la presiza tenke tau imi-nia naran lai. Imi importante deskreve imi kronolojia halo sá, la presiza hatete imi-nia naran. Prontu, imi tau imi-nia naran, tau tiha naran seluk mak la'ós tira. Virgílio tau tiha João, ba naran hatete katak la'ós naran loloos. I mai iha provedoria, iha kompromisu ba sijilu profisionál, tanba ne'e ami sei la publika ema ne'ebé ke deside atu tau anónimu. Bainhira estudante ida hatene katak segunda nia tama tuku 10, maibé beibeik, beibeik nia oráriu ne'e muda sein sira-nia koñesimentu. Nia impaktu ba estudante sira maka, oh, signifika ita ne'e la importante, signifika ita-nia tempu ne'e la iha valór. Entaun, halo estudante sira bele sente inferiór. Bainhira ema sente inferiór, nia hanoin katak nia la importante, liuliu iha nivel relasaun ida ne'ebé nia la iha podér maka'as. No nia hanoin katak ema ne'ebé iha podér boot liu hanesan dosente, sira maka iha podér boot liu. Entaun, nia impaktu psikolójiku ne'e la'ós de'it tanba ha'u ta'uk dosente, maibé tanba mós presaun sosiedade, husi uma laran rasik. Entaun, hanesan nia impaktu ne'e ba tempu naruk. Entaun, dala barak ema estudante balun ta'uk, ho sente katak di'ak liu ha'u liu para ha'u bele la hetan, ha'u bele evita hetan presaun husi família sira. Entaun sira halo tuir de'it ona hahalok ida hanesan ne'e. No, saida mak akontese bainhira estudante ne'e halo tuir de'it hahalok hanesan ne'e? Bainhira loron ida nia mak sai fali dosente, nia sei repete fali. Maluk sira, ita rona ona esperiénsia sira husi ita-nia estudante ativu no graduadu, vítima sira relasiona ho abuzu podér ne'ebé mak akontese iha universidade sira iha Dili. Iha kazu asédiu seksuál, sira hein tempu kleur hodi bá ezame monografia, oráriu hanorin la klaru ba sira, dosente sira la prepara sílabus, gradua kleur, no seluk-seluk tan. Iha espesialista sira, hanesan Rede Feto Timor-Leste, Komisaun Funsaun Públika ne'ebé mak nakloke ba estudante sé de'it hato'o keixa. Tuir Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa, iha mós lei Kódigu Sivíl ne'ebé mak regula ba asaun sira, liuliu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha universidade. Hein katak informasaun sira ohin ne'e bele ajuda liután estudante sira tau konxiente maka'as hodi ko'alia sai saida mak sira hasoru iha ambiente universidade. Nune'e mós, universidade sira atu tau konxiente ba iha regulamentus forte no sériu, hodi bele kria fatin seguru no inkluzivu ba ema hotu, hodi nune'e bele hodi mudansa no hamenus siklu kontinuasaun abuzu podér iha universidade sira. Maluk sira, ba to'o ne'e de'it ita-nia hamutuk. Ha'u Egas Bento, hasees an husi imi-nia leet, i até tempu seluk.